Ministériu Finansas aprezenta programa tolu ba nonu Governu Konstitusionál. Hafoin reuniaun membru governu husi nonu Governu Konstitusionál iha edifísiu Ministériu Finansas Dili, sesta-feira loron 14, fulan Jullu tinan ne'e. Vise-Ministru Finansas Helder Lopes ba jornalista sira hateten, Ministériu Finansas prepara prosesu orsamentu retifikativu no prepara Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024. Sesaun de traballu ohin ne'e, Ministériu Finansas atu aprezenta buat tolu. Primeiru, maka sobre preparasaun orsamentu retifikativu, tanba governu foun, nonu governu tenke prepara ninia orsamentu retifikativu i aprezenta ba Parlamentu Nasionál, depois de aprova programa governu nian. Ne'e, ohin Ministériu Finansas aprezenta prosesu preparasaun orsamentu retifikativu, ne'ebé ke teknikamente ita-nia tékniku sira agora prepara. Segundu, mós atu aprezenta sobre prosesu preparasaun Orsamentu Jerál Estadu ba 2024 nian, tanba tempu mós la'o daudaun besik ona, i ita presiza submete proposta Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian ba Parlamentu Nasionál, tempu badak. Nune'e ohin Ministériu Finansas mós aprezenta preparasaun sira ne'ebé ke ita halo ona ne'e ba membru governu sira, para sira iha koñesimentu sobre prosesu ne'ebé ke la'o. Terseiru, maka ita mós aprezenta sobre situasaun atuál kona-ba jestaun finansas públika iha ita-nia rai-laran to'o ohin loron, hodi nune'e hotu-hotu, membru governu sira, liuliu sira ne'ebé ke foun, bele iha koñesimentu sobre ita-nia jestaun finansas públika, haree husi ninia lei, sistema, atu nune'e aban-bainrua, bainhira ita tama ba preparasaun orsamentu, ba ninia ezekusaun, bele fasilita ita hotu para bele aselera prosesu ezekusaun ho di'ak, nune'e mós halo planeamentu no orsamentu ho di'ak. Nia mós dehan, iha ezersísiu ba orsamentu retifikativu Ministériu Finansas tetu orsamentu rejionál 2.1. Ezekusaun ba orsamentu ida agora até, konforme dadus ne'ebé ke ita hetan husi sistema, até 11 de julho, foin 27% de ezekusaun sei ki'ik tebetebes. Sei ki'ik tebetebes, se ita, por ezemplu, aumenta tan osan ne'e, ita mós sukat ita-nia kapasidade, ita aumenta tan osan, mas depois mai ita la ezekuta mós hanesan de'it. Tanba ne'e mak ami identifika tiha espasu fiskál ne'e, ita realoka fali ba medidas ou estratéjia foun, orgánika governu nian foun, maka kuandu osan ne'e sei liu, dala ruma rezulta ba hamenus be, tetu orsamentu husi 2.1 bele tun tan, mas ida-ne'e konforme orsida ezersísiu ne'ebé ke ita halo. Entretantu, ezekusaun orsamentu bazeia ba dadus sira ne'ebé mak Ministériu Finansas hetan iha sistema. To'o loron 11 fulan Jullu tinan ne'e, hatudu ezekusaun OJE atinje ona pursentu 27. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.